Kîja. Ya. Ew kamera wan can bêm razî me vajî. Wey. Tabii ya. Ew kişe kir. Bo mira, tu tayê vajî, Çermik ra amo tiya, 240 hezar mardim esto tiya. Keko. 240 hezar. Belediye başkanı, kadroyê en vêşî çend mi? 50, 60, 70. Ha? 240 hezar mardim senî kar bivîno belediye? Ama şima zengînê tiyayî, esnafê tiyayî, bêrî pêser, ju fabrikayê bira zê comêrdo. Ju kooperatif ve ju karê bikirê ya. O, şima vanê ki başkan, ondan sonra ma bibîro kar, aqa belediye çend tenê be mardim şi, en ve şi posey mardim şi diyar. Ya tu mi silmiş kerê ya. La, tu meraq meke. Kandala ya, la mi. He, la, tamam, tu meraq meke, ey sil keno. Tuzakçı la. Nê, nê, tamam. La, la, bon ya la. Peyt ke. Peyt ke. La, tu meraq meke. Peyt ke. Merhaba. La, la, şewqa xalê mi çi weş a. Maşallah. Xalê, ti kam dew ra? Tiya nişenê ro, dewid nişenê ro? Ez? He. Ez tiya sûk di roşena, Biro Dirêj ra. Peki, çi kar kenê ti? Ez kaldırım mühendisi ya. Allah Allah. To verî to çi kar kerdê? Verî cî winî bi. Babay to rûnê dayê, tu goştî yeno. Dewar mewar xeta wêne ka. Ha, tu na şewqana, o ser gêre. Zane o ser, o ser, tamam. Zane no, kalmez. He. Ay, ta vajî kamera ma rê. Çermik de tê selamî vajî. Çermik. Çermik. Ti Çermugijî? E. La keyf virran kenê la. Ma şinê kewnê hemam, peyra ma zelliqênê, çaketê ma tepêşenê, ma heta fektê qapiyê teberî nêverdanê. Çira? O çi xo seto. Vanê baxşiş bize? Girwê baxşiş yo. Allah Allah. La ya ez 5 milyonî dana ya o embazê dano. Fina ma benê Hesen Zerrek. Peki, tunikan şima çina mina tirinê hemam de? Çina mina tirinê tunikan de şima ra? Ê mi nêtirinê. Ez kena texsîya min. Ê embazê a roj hemsey milyon ci ra tirin. Ê bereket versin. Peki. Fina peraya zerra meşêrî gerek. Ez zî zano Qirxizî, ama tabî o personel cay nêkeno. Bol sûtî şinê ca, qandê pere tiriten Qirxizî şinê qeçek. Dolayısıyla kes yewna awdazê min nêçikir. Wela, rind o. Peki ti Sêwreg ra memnun ê? He? Sûk ra memnun ê ti? Ez gencan de sûka xo ra jî memnun a, Sêwreg ra jî memnun a. Gayet rind o. Elî dayî, ti jî memnun ê? Sêwreg ra memnun ê. Ti jî memnun ê bira? He. Camika verî jû embaz memnun nêbi. Ey vatê axa çîyê nêroşenê. Vatê pantûrê nêroşenê. Qolik. To rê verdo, Allah verdo, Allah xeyrlî kero. Allah karê şima xeyrlî kero. Allah xeyrlî kero bira. Allah razî bo. He, vay birayê min ê delalî, ewro ma yê Sêwreg de. Sûka Sêwreg dirê, no Terziler Evi vanê, no verî tiya, no tarîhî ban verî kilîse bîyo. He, ez zano, kilîseyê Ermenîyan bîyo. Ve jî nika de artı ma yê bognimce hela însanî nişenê ro, kardo kultur merkezî, kardo se kardo ma yê bognimce. Xalim, no jî newe înşaat o, î. Virazeno? O virazeno, restorasyon keno. Ma bognimce ney jî? Ne epey, peki masrafê ney kam o dano? Belediye, belediye başkanı. Masrafê ney belediye başkanı dano. Şu belediye başkanı. Lajekî to Allah verdo. Amin. Tamam. Maşallah. Bol boş o ya. Tabii no verî bi, î tamir kenê. Tamir kenê ne ki? Tamir kenê. Tamir kenê, tamirat o. Ya öyle. Şuraya çekin. Tamam. Şurada da var. Tamam, ma bacım xalim. Tamam. Bo çi weş o ya hakikaten. Bonca çî kardo hele. Dakika. Sêwreg de buna çiqas tarîhî banî estê, maşallah. Belediye wa tamir kena, restorasyon kena. Mesela hizmet danê. Ca jî tamir kardo, ma bognimce çî kardo. Güzel, güzel, güzel. He. Aile, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü. He. Tabii son. Ma bunu güzel. Sağlık bir yere iner. Tawanî. Tamam. Ha, ma şim. Hadi. Hat, çıkmıyor ya. Ha, ma şim zere tawanî ben. Otur, he? Aha, ma şim zere. Selam aleyküm. Gel. Burada. Selam aleyküm. Sorumlusu sen misin? Bu gazeteci şeyden gelmiş. Başım gözüm size. Evet, geldi. Burada hani kimse yok. Namê to xêr bira? Namê Abdullah. Namê to Abdullah, dimilkî zanê. Ha, dimilkî zanê. Çima? Abdullah. Tê Sêwreg ra yê? Ha, Sêwreg. Sêwreg ra memnun ê? Ha, Sêwreg ra memnun a. Adê nê qeçî ya, tiya di gird, belediye sûd girwêna, tiya di memûra aynı zamanda. Maşallah. Ha. Peki no ya nusto kadınlar rehabilitasyon çiçî? Kadın ve aile hizmetleri. Onu belediye, ait belediye kaymakam mı? Ait binê belediye do. Ha. Yanî o kültür merkezi ait belediye yo, yanî ait kaymakam nîyo, ha, kaymakam. Ait belediye. Tiya peki tiya aile se kena, çi kar kenê tiya? Tiya di aile en verî ki ma bimusnê dikiş atölyesi. Ha, cinî ma yenê, ha. Tiya di qandê xo rê senat bimusnê diye. Terzîn kenê. Evet. Terzîn musnê. Evet, tiya atölye. Tamam, ma bûnim ci. Ma bûnim. Atiya atölye. Tamam, dakika. Atölye de burası ha. He bira. Tiya atölyesi. Tiya, aynı zamanda tiya çend kursiyeri estê? Tiya her şafaqê ci yenê, dîrî ci yenê. Tamam. Di gün yenê. Her ögün pêro des, des öğrenci toplam 20 tane. 20 tane. Evet. Pê çend mahlîmê ci? Seynane? Çend mahlîmê ci, ders tane ci, yanî ki musnenê? Emre ci cewa. He. Cewa. Ju mahlîm? He. Maşallah. He. Ay, şafaqê des tane. Ay, muhakkak maharetli ya muhakkak. He, tabii, maharetli ya. Sabırlı ya. He. 20 tane, 20 serrî ne iş kena? Ama 20 tane telebî rê ju mahlîm tayna. Aynen. Tayna, di gün yenê. Des şafaqê, des dîrî ma yenê. Tamam. Aynı zamanda. Peki başka, ha. Eke ne tiya qeç meçe cayeste, inanın zat kreş. Viraşto, tamam, buyurun mu? Aynı zamanda atile odê cino bir cino yo. Qeçek şinê ça, kotî? Emine cino macak ötü kene tiya jî. Tamam. Ce ötü yo. Devam ediyor. Tamam, maşallah, çi weş. Kaşo Çermik jî wina bo ya, va vallahi. Allah başkan razî bo. Ben babam cayê qeçika kotî yo? Cayê qeçika kreş. He. Efendim, bûnim tiya nî çekî deyiştê. Çekî cenî. Ya, ha. Ha. Nê gelinlik falan, qandê veyva derdenê? He. Derdenê? Aynı zaman o karşıda o. Ha, ama bûnim no yo neke. Ha. Peki nê çina derdenê, deyiştin kes dedi ki pere nêroşê, îcar kerê ma, çi nêbeno kar kerê ma. Bu ev virazenê? Evet. Roşenê ha, ya îcar kira danê bi veyva. Veyvan. Kira danê tiya virazenê, mesela ek tiya girwênê, eke tiya emnî, eleman işçi. Paran cê virazenê. Virazenê. Evet. Peki maaş yine yoksa sadece kurs benî? Ne, yine kurs benî. Maaş, maaş îno nêdanê telebo? Verîne da İŞKUR'î, nika nêda, kaymakamlıkla anlaşmalı belediye. Nika emin nêdanê. Çünkü... Wa şima senat musenê? Ha, mesela da, aslında mesela tam olarak büyük şey değil. Tamam. Çünkü tamam. Mesela falan ne kadar... Tamam. Ma qeçî ki bûn kotî ca manî. Atiya jî kreş o. Tiya kreş o, tamam. Vay bira, delalê tiya Sêwrega kreş a kardo, maşallah. Qeçê kay kenê? Ana jî öğretmen aynı zamanda. Maşallah, zê ma zana. Zazakî zana. Nêzana. Kirdas, kurmanc. Türkiye, Ankara. Türk, tamam, Ankara, tamam. Maşallah, tiya yê kay kenê. Peki, çend qeçî yenê tiya? Kaç tane talebeniz var? 15. 15. 15, maşallah. Peki, qeçê ke eke yenê tiya girwênê, kursê qeçê înanê yoksa başka teber ra jî yenê? Ha, qeçê înanê. Tamam. Ha, beşî ne? Tamam. Na jî wezîfedar a qeçika ra? Na wezîfe qeçika, ma vajê halk eğitim ra amê. Ha, maşallah. Tamam, şimdi diğer, diğer şey.